Bondzo a vo, Chaviéjan, Vaouijan, Patéjan, adon, Arpitan, to, to, to du Mont Blanc, que parlon patoué ou franco-provençal. Bondzo, bondzo, bondzo. Voué matin, d'é pri en man, finalamin, o dichionéro que l'a non o Nouveau Dictionnaire de Patois Valdôtain, que l'é ita fé pe Monsieur Vautherin, comme un vauchard, Raymond Vautherin, ma chebin pe Aimé Chenal, é l'é ita fé dja en 1997. Chi que Monsieur Vautherin l'é onco en via, l'é un document extraordinaire, chi pa, adon vajo rada vouéro l'a de padze, ma lé l'a 2120 padze, adon l'é pa a crére, pa crijiblo, pa pouchiblo. Matin, é-ti don permé, é-ti pouchiblo, chebai, chebai de chen. Quio me dete, impouchiblo. É l'a un document, adon vo poude tsachié a fin en fransé, po troa é mo en patoué, l'a una partia, adon, fransé-patoué, l'é di a padze 1860 tanque a fin. Adon, pacha 250 padze. Fransé-patoué. É poué, bon, adon, voué vo je conta. D'é tsachià achi drofe ou azar deran sti livro é vajo vo je conta chen que d'é troa que me chemble intéressan en rapor avoué o patoué de Chaviéje. Bien du pliji. Polenta de 30 magnin. Polente de 30 chaudronniers. Polente de 30 chaudronniers, c'est-à-dire une grosse polente. Le contraire, c'est un polentin. Polentin. Une petite polente, ou bien polenson. Et la personne qui mange beaucoup de polente, qui mange beaucoup, ou bien celui qui fait la polente, c'est un polenté. Pollein, le poulain. Avèi un dzen pollein. Avoir un joli poulain. Et juste à côté, pour une femme, pour un poulain femelle ou une pouliche, pollèina, pollèina, pollèine. Féra la pollèina, mettre l'anneau lors du mariage, c'est-à-dire marier une fille. Bén choué, féra, l'é i méma tsouja qu'en Chaviéje, féra. Féra o moué, o boutcho, o catson, é bote, a luidze. Ferrer le mulet, le bœuf, le cochon, les souliers, la luge. Me demando coman fajion po féra un catson é porqué fajion chen. Je me demande comment ils faisaient pour ferrer un cochon et pourquoi ils le faisaient. Se dit aussi familièrement d'une jeune fille plantureuse, una pollèina. Comme en Chaviéje, entan, entan, antan, l'é i méma tsouja que l'an pachà, l'an pachà. L'année passée, on dit antan en patois. Sit an, l'é venu bramin pi de nèi qu'entan. Entana, entamer, comme en Chaviéje, ma l'a chebin i tana. La tanière. Entana, entanaye, enseveli, caché sous terre. Trifole entanaye, pommes de terre cachées sous terre, dans un creux ménagé à la cave, on les recouvre de paille, de chiffons, etc., pour qu'elles ne gèlent pas pendant l'hiver. Synonyme, encrouza, encrouza. En chaviéjan, chou richin, encrouja, crouja. Enteitsé, mettre en tas, entasser, à Cogne, à Savièse, enteitsi. Autrement, c'est ensayé. Intelligent, c'est intelligent, mais aussi, donc il y a un proverbe, comme una motse pe la larze. Intelligent comme une mouche dans la résine, c'est-à-dire pas intelligent du tout. Et puis larze, donc c'est la résine de mélèze, mais c'est aussi le nom que l'on donne dans la haute vallée au mélèze lui-même. En chaviéjan, una ouarje. Les autres, ils disent brinva, brinva, parce que ça branle, hein, voilà. En chaviéjan, brinouetta, c'est branlette, mot à mot, c'est la ciboulette. Comme en chaviéjan, no dijin d'un tin, lo dion d'un tin, du même âge, du même temps. No sin d'un tin, pa fran d'un tin. Nous sommes du même âge, pas vraiment du même âge. Son d'un tin, mais son pa di mémo mèis. Ils sont de la même classe, mais ils ne sont pas du même mois. Chin l'è intéressant, en lien avoué tin, adon, i dion in tin quié ou un tin quié. Adon, in tin quié, en chaviéjan, chou richin, pendant que, en attendant que. I dion que l'è un sinonime dou tin quié. En chaviéjan n'en tandju quié, pendant que. Et puis, si no rendin la citation, in tin quié, l'è un poème, adon. In tin que lo ciel de ma via comense a s'enneubler, lo tin orajau allume lo tsalin de l'espoir. Pendant que le ciel de ma vie commence à se couvrir de nuages, le temps orageux allume les éclairs de l'espoir. L'auton, A. Berthaud, probablement un poète valdôtain. En chaviéjan n'en florata, po dire garni de fleurs, et valdôtain dion fleurajé. Adon, comme se dit, floradji, orné de fleurs. Un deuxième mot que l'on, l'è flingué, pour fouetter avec une branche flexible. I semblerie que una flenga ou flunga l'è una branche flexible pour fouetter, adon, l'a de sinonime comme fratse, et puis una brota, et puis una vouenga pe chan de pra. Fratchié en chaviéjan vout dire cacha, freja. Adon l'è intéressant de vère que valdôtain l'an fratchié en rapport avoué un fouet. Una écorja, en chaviéjan, un fouet. Po dire fouetter n'en vuista et fouata. Si t'obéis pa, te fouato. Si tu n'obéis pas, je te donne la verge. Te vuisto. Una fouata, une correction, une fessée. Adon l'è tot po voué, et puis, bon dechando e demenzo a tui, bona feita, a revère.